Fèrluquèt, coquet. Il èst co fèrluquèt pou s'n-âdje. Il est encore coquet pour son âge. Emmèrder, ennuyer. I n' pinse qu'a emmèrder lès djins. Il ne pense qu'à ennuyer les gens. Anoncî, annoncer. Dj'é anoncî qui dji pârteû. J'ai annoncé que je partais. Anonceû, annonceur. L'anonceû a bén payî. L'annonceur a bien payé. Fèrtiyî, frétiller. Come i fèrtîye bén. Comme il frétille bien. Anoyeûs, triste. Èl fîye èst anoyeûse. La fille est triste. S'anoyî, se chagriner. I s'anoye dins s' pètit cwin. Il se chagrine dans son petit coin. Fèzan, faisan. Èl fèzan èst èvoye dins l' bos. Le faisan est parti dans le bois. Fèssârd, croupe. Ça vaut lès pwin.nes di wétî s' fèssârd. Ça vaut la peine de regarder sa croupe. Fèstu, brin de paille. Èle èst ossi sètche qu'in fèstu. Elle est aussi mince qu'un brin de paille.